Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Yehu Karitu, mai ngwa kata pakiri nya lumung da la acara Pamaringu Eti la channel YouTube BKB Hilu Humba. Ba ledi pa ta diha ya na pulu i Miri, malau pakwa kata hurung la i Miri la hamayang, da kata hamayang. Do Miri Ama la awang, ma marumbuku ti ka la hanggala mandapung. Hawanji ha di minik kananding marehi yana Miri, ba ihing malaku ting ya na pulumu. Mata wa na Ngahu Matua nyumu adu Miri, na mani manya la rehi yana Miri. La tamu na mbuha Miri Karitu, ba ma hamayang la hanggala mandapung nyumu. Aminu. Na pulu i Miri jia duya ka na papiti da weling la buku renungan wasiat, la hurat na nunang Yohani, la kawudu 7, la dalaru 37, lupa toma la dalaru 39. Na pamandit na kananding jia duya ka la dalaru 38 na mawana: Jaka jia ka na tau mapawai lai nyungga, ninya na patulihu la Huratu Matua. Weli dalung la eti na da lulung ha da luku na wai paluri wangu, ba wana. Tengalanggu pakitnya kawuhuk na: Na mbangatu ka nu na pawaimu. Angu mbuhanggu la tamu na i Miri Karitu. I Rudi 55 dauna. Taka na hunggu ya na hidu kolotu la wihi kalaina. Na hidu kolotu na pahunggu na i Rudi rukuna ba nda na tundunya na luri na mahamu ba talanga lurina. Na dotiru na panamunya i Rudi ka ambu na repi dupa. Dangu kana ngangu pangangu mahamu wananya. Taka i Rudi na palaku dang hamma ya duna hi na ngalanya na hayandal tulu. Angu mbuhanggu. Na pulu i Miri na padihanda jia duya ka na lodu remi mau maparaungu. Ba da palaku ya ba pihu mbu lodu na na tau Irai. Jia duya ka ba da namu ya ba talanga ninja la marada tielang. Lalu duna papihuan na, jia duya ka na banjar Israelu ba da karai ya na urangu, biri tanda na pawua na i Ala. Lalu duna nuna mbu ya mayai ba da tini wai langi paihu la Hiluamu. La rehi na nuna ma i Yehu na ajar ya na wai na paluri wangu. Jia duya ka na Ngahu Matua na malulungu la wikina na tau na matundunya nuna. I Yehu na paitanya na matawai luri na mapalangatakang. Jia duya ka na Ngahu i Ala wikima. Nda jia ya apa na wai langi paihu la Hiluamu. Angu mbuhanggu, na marihi kawan dima, dumana na tau na ma pawai, mata wa kana pi palangatakanya na du la lurina ba na lulung ka na matawai luri. Jia duya ka na Ngahu na i Ala na maradanya la lurina. Taka jaka nda na undung maka na pawai la lurimu, hama mana ka ba nda u tembi ya na wikimu biri kanyuru weling lai Ala ya. Jia duya ka mupu aing maka la angu mupu tau jaka ninya ka la malara eti. Angu mbuhanggu. Mata wa nahu na matawai luri ka ninya la etimu. Mata wa na peku dangu na hamu weling la Ngahu Matua na i Ala kana wuanda atal kaparu. Dangu kana pipita ba ta palaku ya mbu ndaba na na mahamu la lurinda. Mata wa ka wuanda la paarangda. Na mbangatu ka nu na pawaimu. Amin. Angu mbuhanggu, mala ta hili hamayang. Ma hili marumbuku la hanggala mandapu Miri. Hala manya ka padiha ya na pulumu. Mata wa kana njadi wa haga tut la luri maka miri ama palaku tutang nggu ngera ma. Dangu kana mbangat ma na pawai la tamu na i Miri Karitu na pulung na maluri, ba ma hamayang la hanggala mandapung. Amin. Angu mbuhanggu, ambu maruamba ndu la pa like dangu la pa subscribe ya, dangu parihing ma, mai ngwa kata pabirinya na pulu i Miri, biri bobar ma menya ka dunang ga la angu da patau, na matundunya i Miri Karitu la pinu tana yana.